Elvezia, sono il dottore. Camina, 'ndè via, no vogio nisuni, ostia! Ciapa, buelo marso! Speta, speta. Buonasera. Sì, dotore. Buonasera. Mi dica, signora, cosa la preoccupa? Cosa non va? Speta, vogio dir subito. Come si sente questa sera? Deve dirmi che sintomi accusa, signora. Sa, varda, mi acusare, salo, chel cancarina che l'à de fronte. Ma cosa sta blaterando? È l'ultimo dell'anno, come lei ben sa. E giù in sala non c'è un buco libero. Ah, sì? Si fermi. Serio, dotore, senta sto buso, senta, senta. Cosa sta facendo? Si fermi, per cortesia, si fermi. Lei deve solo scendere più bella che mai. No, no me la sento, dotore, su. Ghe la faso proprio pi. Mi dica. Renato no me la toca pi. Suvvia. Per mi a me fa i corni, a me fa. Ma ne è sicura? Sì, dotore, ghe digo mi, co chela buela marsa che à la botega de mudande tacà da nualtri. E po, dotore, ghe digo in confidensa... Mi dica. Tanto xe sordo, no capise un caso, Dio mio. Sono qua. No lo soporto pi. A ga el comisario per le canson che scolto. Musica de merda. Sta zito, sa? Sta pi mesa se mete. Dai, dove vado? Su. Eco lì. Eh? Musica del caso. Va ben. Ghe lo spaco chel giradischi. Tanto a xe tuo. Mi sembra tutto a posto qui. Ah! No, dotore, no vaga mia via, salo. La faccia ballare e vi divertirete. So piena de dolori, so. A me dà calcosa, a me dà. Va bene. La fasa elo. Prenda anche un tranquillante. Ah, ne avete in casa? Sì, qualcosa in beauty. Sì. No starme mica a tocare dentro in beauty, sa, ti. Na farmacia. Vedo che la signora è fornitissima. Sì. Bene, io la saluto, signora. Grazie, dottore, un santo. Arrivederci, dottore. Cosa dice, dottore? Beh, guardi, non c'è nulla di che. Cioè? È solo un po' stressata. La faccia ballare, divertitevi e tutto sarà risolto. La saluto adesso. Grazie, buonasera, dottore. N'altri 100 euro butai via. Te dastu na mosa? Arivemo da baso che ghe xe i Re Magi. Un po' di cipria qua, ciao. Anca le gambe ti te truchi. Chi te varde le gambe? Ma va in culo de to mare. Xe inutile, Renato. No ti me vedi pi. Ah, tachemo, sa. Po no ti t'à gnanca incorto che so dimagria, varda. 5 chili ò perso. Ah Dio, che laori. Che me vesta ben, tuta in tiro, o che me meta do strase, te interese gnente. Gnente. La verità? La verità xe che no ti me la... Oh, Signore benedeto. Che no ti me vol pi tocare. Vero? Cusì la xe. Eh? Gnanca caso. Ti me fa mondo de storie, oh. Colpa mia adeso. Oh. Se no ti à pi vogia, basta che ti me disi, che capeloni ghe ne trovo quanti che vogio. Metetelo in testa, Renato. Per carità, vustu studarte? Cambia discorso adeso, sa? Parlemo dopo. O testarda, viestu da baso o te spaco na carega inte la vita? Sì, eh? Vedemo se ti l'à capia. Sì. Su, dame na man che xe tardi. Gera ora, me toca senpre deventare cativo. Renato, no so bona de stare sensa de ti, no. Parché senò qua no ghe ne andemo fora, che xe anca da baso to amighe che te spete, date na man. Eco! Cristo, t'avea visto l'altro dì, co chel sifilitico, al salsa merende, co quelo de le mudande, chel buelo. Su, vedemo, metame le man adoso. Así non vale. Non ti sembra un po'